Shvngbe svng pà mvrá shóngshø̀ng we pèmè nvmchvng maq yv̀l lvbán nø shvngø̀mré lvbán taqkèní pungà lvbán wa we svng nø maq høq bǿà íe. Rø dø we gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Marku lèga 1 tut 29 cì kèní 39 cì høq íe. Yesuí zarì luksuk dvbā nò nø vcháng lú ngò lòng nvng Yesuí mvgá gá vjú røt nò dvngí shvngøt nò dvgá mvrìng yv́ng svng di nø téwa shvngøt ò lòng svng nø maq tá lúnshì we dvbùshv̀ng mòngkà íe. Shóngshø̀ng we pèmè nvmchvng maq Yesuí zarì vsvng shvngbe svng dvbā nò bv̀nlì shvngbe nø gvray ó dvbùshv̀ng mòngkà, vkàngpè Kristu ó dvbùshv̀ng mòngkà íe wa we svng nø maq nvmbat tiq taqkèní dvdvm lúnshì we tvrà íe. Inìnø Yesu nø júrøt chø̀m taqkèní búngv́m daqí lv́ngì, angmaq nø Yaku ó Yohan nvng tiqdø Simon nvng Andru angní nvm chø̀m svng gongv́mì. Wedvgvp Simon angni mè nø góng vkvtshì weí zā nø vyv̄ngshìe. Angmaqí wekvtí ang zā we Yesu svng dvtáòe. Ang di rá í weí ang wūr zǿ mò nø kúngòe. Weyv́ng kèní ang góng vkvtshì lòng chv́ng shø̄rlv́m mì nø angí angmaq svng dvzø̄ mòe wa we dvbùshv̀ng mòngkà svng nø maq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Inìnø good news wa we dvbùshv̀ng mòngkà, gvray ó dvbùshv̀ng mòngkà nø Yesuí ang ó nònggøp taqkèní leshì we mòngkà rì tiqmé wa mì. Yesu ang vdèí wa we bv̀nlì shvngbe nø good news wa we dvbùshv̀ng mòngkà íe wa we svng nø maq tá lúnshì we, dvdvm lúnshì we tvrà íe. Dvbùshv̀ng mòngkà wa we rvtø̀ taq nònggøp kàí shø̀ nò tvrà gø dvbùshv̀ng mòngkà í we tvrà íe. We mvdv̀m nø we dvbùshv̀ng mòngkà svng jøngjǿng cúnshì nø bv̀nlì taqkèní dvtá nò lòng nø téwa vpø̀e wa we svng nø maq shànshér kàru taqkèní dvdvm lúnshì we tvrà íe. Yesu vkàngpè nø wervt nø ang nø dvbùshv̀ng mòngkà dvshá ngò, vrá nø ang nø dvbùshv̀ng mòngkà svng bv̀nlì taqkèní dvtá nò lòng íe. Simon ó angni mè góng vkvtshì we svng Yesuí dvbā nò lòng svng nvmbat tiq dìní ó mòngkà dvbùshv̀ng mòngkà yv́ng nø maq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Yalòng nø dvbùshv̀ng mòngkà wa we lòng nø gvray ó mvré zà nøt nvng døngman tvrà svng téwa dvshà mvhøt we rì svng dvtá nò lòng nø dvbùshv̀ng mòngkà íe wa we svng nvmbat tiq nø maq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Kà shø̀ nò we rvtø̀ taq angpv́npv̀n v̄le, bv̀nlì rì angpv́npv̀n v̄le, tvrà rì angpv́npv̀n v̄le, shvngøt ò tvrà rì angpv́npv̀n v̄l we svng yarvgaq yv́ng nø maq yv́ng lúnshìe. Tiqwà nø shvngøt ò tvrà rì gø dvbùshv̀ng mòngkà mv-í we tvrà v̄le, dvgá vsvng rì svng téwa dvshà mvhøt dvzá rò bv̀nlì rì gvzà v̄l we svng nø maq yv́ng lúnshìe. Yarvtø̀ yv́ng vdè mènmúngdàn svng ana wedø zé ngò, ana té ngò tvrà nø angmaqí wa wò lòng nø dvbùshv̀ng mòngkà nvng màbúng we dvbùshv̀ng mòngkà svng vgā mò we tvrà kaq gø nø maq dvdvm lúnshìe. Inìnø vkàngpè Yesu nø dvshà mvhøt we vsvng rì svng téwa ang ó mvré zà nøt døngman tvrà svng dvtá nò taqkèní dvbùshv̀ng mòngkà shvngøt ò wa we svng nø maq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vrá nø Simon ang chø̀mrvp vsvng gø angni mè zā we rvt nø vkàngpè Yesu svng zā we svng shvngøt ò. Wedø shvngøt ò rvt nø vkàngpè Yesuí Simon ó angni mè svng dvbā nò wa we svng nø maq dvdvm lúnshìe. Ang vdè chø̀m tiq chø̀mrvp vsvng yv́ng gø tiq gǿ nvng tiq gǿ shóng nøt mvré zà nøt døngman tvrà svng dvtá nò dvbā ngò taqkèní nøngmaq nø dvbùshv̀ng mòngkà svng dvtán lúnshìe wa we svng nø maq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Nøngmaq angni angrvp vdùng yv́ng ínìgø, nøngmaq tiq chø̀mrvp vsvng vdùng yv́ng ínìgø, nøngmaq mvrìng móngdan rvgaq rvmà vdùng yv́ng ínìgø tiq gǿ nvng tiq gǿ gvray ó mvré zà nøt døngman tvrà svng nøngmaq dvtáne wa we tvrà nø gvray ó dvbùshv̀ng mòngkà svng nøngmaq shvkse wáshì we tvrà íe. Wervt nø dvbùshv̀ng mòngkà wa we tvrà taq nøngmaqí kàí shø̀ nò lòng tiqmé wa mv-í nø gvray ó mvré zà nøt døngman tvrà svng jøngjǿng cúnshì we tvrà yv́ng dvtá nò lòng dvbùshv̀ng mòngkà íe wa we svng nø maq dvdvm lúnshìe. 1 Korintu lèga 9 tut 16 ciq yv́ng gø Poluí kadø shø̀n má wà nø dvbùshv̀ng mòngkà svng ngàí màdvshà ngò mvwà ngò rì. Inìnø ngà nø kang í we tvrà v̄le wa nø shø̀n ò lòng svng nø maq yv́ng lúnshìe. Nvmbat vní yv́ng dvbùshv̀ng mòngkà wa we tvrà nø dvshà mvhøt we tvrà vsvng rì angmaq lún mvyǿ we tvrà rì svng nøngmaqí zíò angmaq nvng tiq rá vl we lòng gø dvbùshv̀ng mòngkà íe wa we svng nø maq dvdvm lúnshìe. Vsvng nø dvgá rìò nøt svng cv̀ndøng nvm gvzà mvyvq, gvzà yvk we gvzà mvdaq we lòng íe. Vdè nøt vdè cv̀ndøng mvyǿ we lòng svng nø maq yv́ng lúnshìe. Yesu vkàngpè nø vkàngpè gvray ó nøt svng cv̀ndønge. Vrá nø Vkàngpè Gvray ó shóngshì we ang cǿngcèrì, rvgaq vsvngrì dvbānlv́m dvpvt, rvgaq vsvngrì svng chutchv́nglv́m dvpvt, ang nø Vkàngpè nøt svng cv̄n døng nø cúnshì we bv̀nlì wa we Vkàngpè Yesu íe. Wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we rvt nø dvbùshv̀ng mòngkà wa we rvtø̀ taq nvmbat tiq dvgá vsvngrì téwa màdá we dvshà mvhøt we nøt za we téwa dvshà mvhøt we vsvngrì ó nøt svng nøngmaqí cv̄n døng nø angmaq svng nøngmaqí dvbā ngò angmaq svng Gvray ó shóngnøt mvré zà nøt dvbā ngò tvrà gø nøngmaq dvbùshv̀ng mòngkà íe. Wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we rvt nø byoe wa we lòng nø vdè lónò rvtø̀ yv̀ng byo we tvrà mvdv̀m vdè zíò rvtø̀ yv̀ng byo we tvrà v̄le. Wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vkàngpè Yesu nø Simon Peter ó angni mè svng dvbān we mèpvng nø dvgá vsvngrì gø we lòng svng yà ngò nø chv́ngí dvrukhéò we vsvngrì za we vsvng gvzá mèmè svng baqò nø Yesu yv́ng svng shø̄ rò wa nø mòngkà yv̀ng yv́ng lúnshì wedø shø̄ nø lòng shvngbe svng Yesuí shvngbe svng dvbā nò wa nø Marku lèga 1 tut 32 cì kèní 34 cì yv̀ng gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Nøngmaq ó dvciq yv̀ng Gvray màmaq màvl kèní nø mvdá Gvray nø nøngmaq dvpvt téwa vchvk we pè íe. Wa we lòng svng nøngmaqí vtó nø dvgá rì ó nøt svng cv̄n døng we tvrà shvngbe gø dvbùshà mòngkà nvng vbúnge. Wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we Yopaq lèga 7 tut 1 cè kèní 4 cè yv̀ng vsvng dvciq nø tiqhv́ncè wa tiqlv́ngcè wa cúnshì we rvt nø Gvray nøt svng cv̄n døng nø nøt vlǿm rà we tvrà taq kèní cúnshì we tvrà nø téwa vpø̄e. Wa we lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà gø v̄le. Vsø̀mcì yv̀ng dvbùshà mòngkà wa we tvrà yv̀ng chv́ngí dvrukhéò we tvrà rì shv̀ng shvmá ngò mvrà taq kèní nøt língshì we tvrà nvng dvgá rì svng lutlat kuiq wa we tvrà zíò lòng gø dvbùshà mòngkà íe. Wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Nøngmaq za we rvtø̀ taq za yv̀ng kèní dvbān we rvtø̀ taq nøngmaq téwa dvbù we tvrà v̄le. Wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì wedø dvbù we wa we mvdv̀m nøt nvrø̀m pvlacè taq kèní nøt nvrø̀m pvlacè yv̀ng Gvray mvdv̀m yv̀ng nøngmaq dvbù we tvrà nø téwa vpø̄ we lòng íe. Chv́ngí dvrukhéò we vsvngrì svng Yesu Vkàngpèí dvruk shvmá ngò dvbā nò rvtø̀ taq dvgá rì shvngbe nø Vkàngpè Yesu ó mvshǿl svng yà ngò nø Vkàngpè Yesu svng jejú shvgō nò. Wa we lòng svng nøngmaq ya mòngkà taq kèní nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Vrá nø nøngmaq kv́mshì we cǿngcèrì yarvtø̀ yv̀ng zìlv̀ngré rì gvzá mèmè nø chv́ngí dvrukhéò dø cúnshì we zìlv̀ngré rì gø gvzá vl we svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Mvgvm màshvla we muyøt céwá wa we v́m waq we tvrà nø chv́ngí dvrukhéò we lòng nvng vbúng we rì íe. Wedø í we taq kèní dvbān lónv́m dvpvt nøngmaq nø Vkàngpè Yesu ó jònønggø̀n ràe. Vkàngpè Yesu ó jònønggø̀n svng nøngmaq røt ràe. Vkàngpè Yesu nvng tiqrá angó mòngkàí shvngøtò taq kèní wa nøngmaq nø wedø chv́ngí dvrukhéò dø í we mvgvm màshvla we v́m aq tvrà muyøt céwá jéjùn wa we taq kèní nøngmaq nø shvlutò tvrà nøngmaq lúnlv́m tvrà v̄le. Wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vrá nø dvbùshà mòngkà wa we rvtø̀ taq vjú røtshì we tvrà taq kèní gø nøngmaq dvbùshà mòngkà svng dvdvm lúnshìe. Wa nø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Yesu Vkàngpè nø shv́ng mvgá gá shvni mvgá dvgá kungshì weí Yesu búngá mì nø shølshøl rvgaq tiq yv́ng svng dìá mì nø weyv́ng vjú røt nø Simon nvng lv̀mborì nø ang mèpvng cá nø angmaqí ang svng yv̀ng bǿà wa nø Marko lèga 1 tut 35 cè yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Vkàngpè Yesu nø vjú røt we tvrà svng vpø̄e. Vjú røt we tvrà svng angí waò dvta nò yalòng nø nøngmaq kv́mshì we ang cǿngcèrì dvciq lvpat yv̀ng vjú røtshì we tvrà taq kèní wa nøngmaq nø Gvray ó nøt svng gø cv̄n døng lúnshìe. Gvray kaq Gvray dvgùng svng gø shvgōn lúnòe. Vrá nø wedø vjú røtshì we taq kèní cúnshì we ang cǿngcèrì nø Gvray dvbùshà mòngkà lòng nvng vbúng we tvrà v̄le. Wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Kv́mshì we ang cǿngcèrì nø vjú røtshì we tvrà taq kèní wa Gvray nvng téwa nishì nø we Gvray nvng téwa nishì we jònønggø̀n taq kèní nøngmaq nø pvlacè nønggø̀n nøt mvcø̀n nønggø̀n shvngbe gø lúnshì we tvrà íe. Gvray nvng téwa nishì we tvrà mvvl we rvtø̀ taq nønggø̀n jònønggø̀n rì mvvl nø chv́ngí nø nøngmaq svng dvrukhéò we tvrà v̄le. Wervt nø vjú røtshì we tvrà svng téwa vpø̄ò téwa dvzaqshì we vsvngrì nø jònønggø̀n téwa vl we téwa nønggø̀n vl we Gvrayí téwa shvmán we jejú lún we tvrà íe. Wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vrá nø lv̀ngdø̀m røt yv̀ng dvbùshv̀ng mòngkà wa we lòng nø rvgaq vsvng shvngbe taqkèní vsvng dvciq shvngbe svng, vsvng dvciq shvngbe taqkèní rvgaq shvngbe yv́ng nøngmaq, rvgaq shvngbe yv́ng vl we vsvng dvciq shvngbe svng shóngshì we tvrà nø jøngjǿng dvbùshv̀ng mòngkà íe wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Vsvng shvngbeí nà svng èlāe vl we Yesuí vl vtnò nø dvgá yv́ng svng gø ngàí mvshǿl dvshvnglv́m, dvshvng lúnlv́m dvpvt gulhø̀m vl we mvrìng rvwárì svng dìí pàwalv́m wani ngà nø yadøni dvshvnglv́m rvt mv́ng døngdv̀ngà wa nø shø̀nò. Marku lèga 1 tut 38 cè yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Yesu kangpeí mvshǿlrì dvshvngò dvtanò rvt nø dvgá vsvngrìí nø ang kaq téwa we rvgaq yv́ng v́llv́m dvpvt shø̀nò. Inìgø Yesu kangpe nø dvbùshv̀ng mòngkà dvpvt dvgá mvrìng yv́ng svng gø dí ràe wa nø shø̀nò. Dvdvm lúnshì we lòng nø kv́mshì we angcǿng cèrì vdùng yv́ng vdèó tiq chø̀mrvp vsvng svng nøngmaq shóngshì we tvrà v̄le. Vrá nø vdèó tiq chø̀mrvp vsvng vdè nvng angrì rvp vdu werì svng shóngshìe wa we tvrà gø shvlae. We mvdv̀m nø vdè nvng angrì rvp màdu we dvgá vsvngrì svng gø, dvgá rvgaq yv́ng vl werì svng gø shóngshì we tvrà, shóngnøt dvtanò we tvrà, shóngnøt bvnlì waò lòng nø good news wa we dvbùshv̀ng mòngkà lvjø mv̀ng íe wa we lòng svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervt nø Yesuí ngà nø dvgá yv́ng svng gø dí ràe. Welòng rvt nø ngà nø døng daqe wa nø shø̀nò lòng íe. Wervt nø vdè nvng céng we vsvngrì, vdè tiq chø̀mrvp vsvngrì svng shóngshì we wa we tvrà gø shvlae. We mvdv̀m téwa kø̀mcøp we shóngnøt nø vdè nvng màbúng we dvgá rvgaq yv́ng vl we vsvng dvciq vsvngrì svng gø mvré zàò vpø̀ò shóngshì we tvrà nø kø̀mcøp we téwa shvla we shóngnøt tvrà íe. Welòng nø Gvrayò dvbùshv̀ng mòngkà mv̀ng íe wa we lòng svng ya mòngkà taqkèní nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Shvngbe svng oqà.